Kiya so mana lnlungun su balay kika ndaan su saw tuhuy su rudan su sbiyaw, mniq alang? Lnlungun mu wah. So manu ka wada asi usa ksahu su, saw hnici saw kari rudan mi saw hnici dha qqaya? Niqan? Niqan o. So manu? Hnici dha qqaya mi hay. Maka rudan mu ga, hmiti saw smalu taku mi, taku, taku mahun ta bgu. Kiya smalu so kiya. Qhuni wah. Qhuni manu kiya? Qhuni mhnuk qhuni kiya. Dkiru dha kmari ya. Slun dha taku. Kika, ima ka mtmsa isu? Mita ku rudan. Mita su nanaq do mkla su da. Klaun mu da. Mi ini tsa isu ka tama su? Was malu ka tama mu, qmita ku hiya. Iya. Slun dha saw taku pa. Qhuni. Kika niqan ridi hini uri wa. Niqan manu wa? Niqan ridi ddeen pa. Ddeen. Ridi kiya hini. Kika taku ka hini o niqan ridi na himi. Sun ta dmuy himi. Mimah bgu. Mimah bgu. Cbiyaw uka saji uri. Uka. Uka saji. Cbiyaw. Uka daquc uri wa. Uka kiya mi asi ta ka baga mi. Kiya mi ini daquc kiya asi sihad hnu. Asi maka tupih mi ay. Paru bi mi tupih. Daun dha rumu. Mi kana nami, kana mnsuway kana rudan. Piya kana mssuway namu siida? Siida o la mnsuway nami ya. Tace mu han, mi yaku da, mi kika qrijin bulay da. Teru. Mi laqi snaw da. Spac. Awi. Mi dha ka teru ka laqi snaw. Teru ka laqi snaw. Mi kika sway bi ka Apay da. O, Apay da. Sway bi kida. Ma dirih so pitu. Teru ka laqi snaw mi, spac ka yami laqi qrijin, ka yami mpitu. Pitu. Mi asi namu saw mana tlung saw kika ssiyaw na supih hiya mkan idaw da? Ntribu hiya mi. Mklibu hiya. Ntribu. Mklibu. Ntribu hiya mi mkan idaw. Ntribu hiya. Sun ha mangan ka idaw asi siyaw. Ini kla ka ttilu da haw? Ini o. Ini kla ka ttilu. Mi psaan manu ka hmapuy idaw masu siida, niqan posa ana manu saw ruwan kika idaw hiya? Sama balay. Sama balay. Mi duma o posa manu? Sama balay mi sama kudung. Sama kudung. Wana kiya. Ini posa bunga quru? Ini psai bunga quru. O, yasu ini. Asi hpuy kiya. Hngdun mi kika ini bingi wah. Iq. Ini bingi, asi pnkingan mkan. Hanan. So kiya yami cbiyaw. Ini sqaran. Mi ja mana dmatan namu manu da idaw masu kiya? Niqan ka siyang? Niqan ka siyang, tnabu nanaq babuy. Iq. Tmabu babuy hay mi. Maka uqun babuy bunga mi krung sulay. Kiya mahun hiya mi nabaw. Manu nabaw? Nabaw tikuy ya. O, nabaw sun sa? Nabaw kiya kiya. Nabaw sun dha kiya. Kuyubi kari Toda haw, nabaw sa. Kiya yami kiya. Kari Toda kiya. Asi nami mrngaw sa wasaw bunga. Wa, haru bunga kika naka, kiya kana ka qmuru na hpuyun biqun babuy pa. Kiya mi. Hnsiyang baga. Sayang malay do qlalan ta kika babuy mi sbiyaw haw. Kika wasaw na mi kana so kika bunga kiya ka. Qmuru na mi bunga. Kiya qdalan dha kiya. Mi sayang ni do ngalan dha malu balay ya so sama da sayang. Kiya. Mi dmatan dha manu uri. Niqan cikuh. Asa ka mrmun cikuh ha. Qcurux, qcurux mrmun na. Niqan mari tatunux cbiyaw. Rudan nami ka masa mari mi. Nkla ku wada ku mkan mi maka wawa lhun. Pnkingan isu kingan yaku kingan khaleng huwa na. Iq, ma paru hari. Ha, paru hari. Ebi so niqan rima hari kntan haw. Paru hari pnkingan ta. Mamalu kiya. So kiya. Yami o cipiq balay kiya o. Makus siyang o, uka ka hiyi niya o. Lhun, jijima. Kiya lhun kiya. Kiya, shiya balay uqun kiya. Shiya bi uqun. Uxe tnabu tna ka babuy uri hami kiya ka shiya uqun uri. Sayang do hiryo mi hnu da hami sayang. Ini pntna da aji na. Ini pntna aji na da. Malu bi uqun ka. Thayan ta sa mkan manu uri, cimu. Ki hami snha murus timu ka wawa. Siyang. Mi sa pixin mi qusun uka kiya. Qusun niqan kiya. Niqan kiya. Niqan. Mi manu ni pixin. Pixin. Kiya ida kiya niqan kndadax rudan cbiyaw kiya. Mqri uri haw. Iya, mqri. Kiya thayan da mkan sida. Kiya hami kiya. Saya pala uqun. Mi kiya sa taku kiya snalu kiya qnita su tama su smalu. Mi manu uri. Icux. Icux ida wa. Icux ida kiya. Klaun da habis malu uri yo. Mtna ka qhuni uri. Mtna. Mtna qhuni. Sama lmiqu haw. Sama lmiqu mi rudan nami. Uka timu balay sa wata dilun sayang hawah cbiyaw. Niqan hi qhuni kiya timu rudan cbiyaw. Subin banah. Am banah. Cimu, ngalan dha manu hangan kiya cimu, cimu manu. Hnu kiya, prihuc sun haya hangan na. Hangan niya ka prihuc. Hangan ni timu kiya ga. Cimu. Qhuni, qhuni. Qhuni kiya, haw. Niqan hina da hami. Ga dudu haw. Nca hnu na. Kiya mi, dudu kiya mi. Nca. Haw. Nca ka, nca ka wasaw niya. Wasaw niya do kiya mnaq ka hina da. So kiya. Asa ka sa shuya do ngalan da ki ka. Banah. Banah do ngalun da. Banah da mi kiya stmun damat da. So kiya cbiyaw. Mi uka ka cimu mi sbiyaw. Uka timu. Mrmun balay? Mtna bi so timu ah. Ya lo ka uka timu kiya ka qrasun tbi ka so mrmun hari da mi. So kiya rudan. Ngalan kari tlu o hnu kiya. Manda, 羅氏鹽膚木. Kiya, kiya. 羅氏鹽膚木. Kiya, kari seejiq quri, mnga ka quri sa alang quri Toda hiya mi, sa Truku ka. Cimu dapa sun hasa sa. Cimu dapa. Ika hangan niya sun sa ni cimu dapa uris. Musa qbahang kida. Ini qbahangi kida haw, timu prihuc sun nami ha kiya. Timu prihuc. Prihuc ka bubu nami. Hnu na. Timu prihuc sun nami ha kiya. Kiya hiyi niya do niq ka baraw da haw. Kiya ka timu kida kiya. Timu prihuc na da kiya. Qhuni ami hangan, qhuni ka prihuc. Iya, ka prihuc. Mi, samanu uri. Mi, musa nami cbiyaw uka putung uri wa. Iya, uka. Niqan cbiyaw qrari ya. Tama mu kiya qmita ku. Musa nami qmpahan u, musa mangan qrari da hay. Mpsan cikuh wata hini. So qrari kpa, btunux kiya. Sun dha ha mutung btunux nanak wa. Ni tqrngul do, wa sqama da wata kiya. Kiya ka ngalan sranak so qhuni da. Kiya? Knama smalu ka qhuni han. Psaun ha ka hnu da hami, wata kiya. Niqan puniq kiya. Wa sqama da wa, kiya ka hapuy nami idaw uqun nami da. Uka kama uri cbiyaw hanggo sun haya. Dilun hami kiya, sabi sikaku hami kiya. Midaw haya cbiyaw. Musa lmiqu pa. Kiya dilun dha musa lmiqu. Ya, ta ka snegun su tama su musa lmiqu. Dsun ku niya hami, dha nami. Wada mhuqil ka rudan kida. Niya Toda. Snaw nami tama mu mi yaku. Musa nami lmiqu ntasa. Mi, musa nami do, way muyas ka sisil. Wa muyas ka sisil do, naqah ume, naqah utux. Naqah utux ta hay maka isu muyas ka qbhni sun haya. Qbhni. Uxay qduda. Kari laqi sayang kdami, qbhni, sa. Qduda. Qbhni, qduda ka sayang dami. Qbhni sun dha ha. Sisil. Sisil. Sisil kiya. Niqan mgaya kiya. Niqan mgaya. Mgaya ami. Ini dha laxi ka ngungu hnu uri o, ngungu samac ka. Dsun dha kiya. Kika qnraqahan brah. Brah kiya mi ngungu niya do dsun uri. Kiya, dsun uri. Mi niqan waya dha. Wa mhulis, i mapa i so boyak kami hay. Wa mhulis ka seediq uxay tama mangan da, wa so mhulis da. Nsa tama nami. Tama mu ga. Isu mapa boyak kami, hnu, nsa mangan wasin na. Piyahun hini ka hnu niya, tunux niya, mhulis nami kiya mi da, iya mhulis, nsa, bsaniq sa. O, naqah ka mhulis uri. Naqah mhulis. So kiya ubi waya dha rudan cbiyaw. So kiya. Mi. Kida brinah namu da? Nasi so mstrung so kiya ni. Niqan sisin so ttuq da brah dami ya. Kiya ka brinah nami da. Ini usa da. Mi nasi so qnita namu sisin mi, ini uda brah namu, wada skaya baraw o malu kiya? Malu ka wa muyas ssiyaw elu. Aw, wada muyas ssiyaw elu o malu. Ini huya kiya. Wada pttuq brah nami da mi ang. Brah tama nami ya. Naqah umeta. Ririh saga mtur. Kiya. Kiya muda brah. Kiya so kiya. So kiya ka ndaan dha rudan cbiyaw. Mi kika brinah namu, ini namu usa da? Ini usa. Mi tmaga da. Tmaga yabi piya jiyax musa? Yabi krima hari jiyax hay. Krima hari jiyax. Kika musa dungan. Dhiya nanaq da wada, ini nami usa ka yami da. Yabi ini aw mata siya mu haw. Yabi kiya uri aw. Ini su kiisu kika musa mkksa saw lmiqu? Ini ku kiisu. Paru pahung su. Thiyaq san dha hapo sa wasin, rudan na. Thiyaq o. Laqi kuri na hami cida nkla ku lnglung da. Ini ku sa mau isu uri wah. Ya lo laqi ay. Ya lo ka laqi ke ka, ini kla uwic. Manu? Mi kika so, ni su tuhuy so tama bubu su musa qpahan? Yami ka mtuhuy mi musa tmukuy macu, babaw macu uri. Yaku kana. Maka qbsuran mu ini kbiyax qaqay na. Yaku ka ngalan dha laqi snaw. Kiya dsan su na. Kiya musa ku na. Tsamat mi musa lmiqu. Dua balay duma gaya ga ni dha dsi laqi qrijin. Madas. Aw. Ni sqbahang. Ini o dsan ni ka yami, dha nami hmi. Yami rabay kura isun ha kiya wa mhuqil da kiya. Snaw nami yaku mi tama mu te. Thiyaq san dha mulu wasin na. Uka tepo uri hmi cbiyaw hay. Suqu. Manu suqu? Suqu mhungun dudux na hini ya. Hnu kika. Tna hari buji. Kika suqu sun dha kiya. Suqu sun sa. Beso dudux na. Mi llabang quri hini da. Llabang quri hini da. Musa ruwan, san dha metaq do, musa ruwan kana da mi hnu niya. Suqu kiya. Suqu sun haya kiya. Suqu. Musa sa miying inu kiya? Manu? Niqan lmiqu. Suqu sun su sa. Snalu dha sapah han. Snalu dha sapah. Kndadax inu ka zairyo na kiya? Malu bi tunux dha uri haw. Kndadax inu, san dha miying inu ka so, sluun dha ki ka suqu kiya? Iya dha sa miying ini ku kla kida. Ini su kla kida. Rudan ka nkla kiya, qmita ku nang kiya ku da. Qmita ku musa, wa mudus nami, so boyak mi hnu pa. San dha metaq suqu da. Ma ini kiisu, paru bi biyax niya o kiga boyak ka. Ini kiisu rudan. Ini kana ka, hnu dha gidi su dha hay. Mi kika sa musa su snegun tama bubu su musa qpahan, musa namu tmukuy mi, musa namu mbabaw masu mi, manu ka, musa namu qpahan siida o shuya ka lnglungan su? Asi skingan sa musa ta qmpah ya hami. Asi ta skingan musa ta mbabaw macu nca ka rudan do kika musa nami da. Muru nami kari rudan hami musa qmpahan. Ini uka ka sa ini sruwa ho? Uka. Asi ka snolan kari ka rudan. Ini ta snoli kari do msang da hami. Ini ta angan kari dha da ga. Ciwa su siida o, mnusa su sapah piyasan uri? Ini ku hari usa sapah piyasan hami. Musa qmpah hami, dsan ku dha qmpah. Musa lmiqu uri, dsan ku dha uri hami te. Ini ku dudu sebi musa, ini kibisi ki han cbiyaw. Ini su nak usa, ini nak, ini ya hami ka. Ini hami ka sensei. Mi ida su kndax ichinensei dhuq rokunensei o, ndabi ma, dhuq su balay malax pnyasan? Ya, ini ku dhuq hnu da hay. Rokunensei dpa. Ini ku dhuq, musa ku qmpah kjiyax hami. Kika ini ku kla ana manu da, maka swai mu do, blaq muyas kana kida. Yaku ka ngalan dha i kuri. Tuhuy rudan. Uxay ka kuri saya. Banda isu ka qbsuran paru. Iya, kiya, kiya. So kiya kana kngkingan so tnsapah. Stmaan dha balay kiya kika. Stmaan dha bi kiya. Ini sai ppuyas uri wah. Musa kingal jiyax ka kusun do ini usa da. Pkla manu muyas kida sa kiya. Malu kana ka apay su da hang? Malu kana kida dhiya kana swai mu. Malu kana kida dhiya. Mliqu ppuyas kida. Ini su smura? Smura ku hmi. Uka brahan wa, wada hmrinas ka hnu mu da hmi. Ini huya ana su ini usa sluhay patas. Ida su malu ka tunux su, nkla su rmngaw mi, nkla su ana manu uri. Haw mi. Kika sa, ini su na tsai tminun, kika bubu su? Nkla su tminun? Nkla ku tminun. Mita ku tminun bubu mu hami. Pslhayan nami niya. Nkla ku tminun, ana ku da hay ni tminun ku na. Cbiyaw. Ma sayang do ini tinun da hami sayang seediq hay. Mi sa ida masu mi manu uri uqun namu sbiyaw? Ida basaw. Ida basaw. Basaw bhgay kiya mi sabi payay. Malu bi aji na uqun kiya uri basaw kiya. Uka da sayang hay. Uka da. Mi manu uri bunga. Bunga. Macu hami. Macu, bunga, macu. Ni basaw. Uka payay hami ya ita cbiyaw daya. Miyah Paran hami tama bubu nami ya. Miyah Paran, miyah mari coy buwax. Buwax payay. Hpuyun dha kman o. Iya, qmuya pini. Ini dha dali seediq hawan. Hawan. Mguy sa mapuy kman. Iya kita ini pqani saw seediq. Iya. Mi kana saw llaqi wa? Ttuna kana hami laqi kan anwah. Kusun do hbaraw seediq diya, iya hmda mluk mkan diya. Iya, hnun dha balay hmi do payay. Dua balay kiya. Ngac brigan uri mi asa ka. Iya, asa ka musa mari kika hunac. Malu uri mi niqan namu pila musa mari uri da. Ya, si uri cida. Ibi, 25 yang haw. 1 koking. Iq. 還是1斗？ 1 koking wah. 1 koking ha. Mi mapa manu musa priyux buwax ya tama su? Mapa bunga mi ha priyux ha mari ha bunga kiya. Mi riyuxun briyun payay da, buwax payay. So kiya. Birabang haw ndaan so cbiyaw ni. Krusi balay ndaan cbiyaw e. Duma o nculu uka uqun o. Cbiyaw e. Da uray paru. Sa musa Paran mi, musa hunac ka tama bubu su. Ini namu kribu sa sngun musa hunac? Musa nami ami. Musa namu uri, sngun namu uri. Niqan nami hako suku hiya hay. Uka rulu hami cbiyaw. Ksa qaqay. Ana ku dhuq hini o spiyun mu na o. Lu hako suku, sha hami lu hako suku dhuq daya. Ida huji, Buarung ya. Kiya Buarung. Kiya dhuq hami. Ksa wah uxay ini tapa rulu. Dhuq sapah mksa. Mi dhuq Paran wa? Mksa uri hmi. Mksa? Mksa. Uka ka rulu na ga siida. Uka, uka rulu. Mi asa ka kndadax namu saw piya tuki da kika prajing namu mksa kndadax sapah? Musa namu hunac. Paran. Musa Paran. Musa ni namu ka usa Hori. Ini ka usa Hori hay, dhuq naq Paran. Uka rulu hmi papa manu, thiyaq da hmi Hori. Paah namu piya tuki da saw mksa? Ebi, skrabi hug. Kndadax mrbu hay, musa Paran, mksa. Miyah dungan o dhuq kman sapah duri. Kman. Mrbu wah, mrbu mksa hug dhuq musa mari buwax Paran hug. Mi musa dungan hmi. Muda ncun msangay wah, niqan tatac hiya. Niqan. Muda msangay tatac hiya hug. So kiya ndaan cbiyaw. Mi mapa namu qaya musa sapah duri kiya muman sajin duri. Iqu. Cikuh ka yaku, panan ku daha cikuh ka yaku. Mi tama mu bubu mu mapa buwax kiya. Mi mari cikuh qcurux uri hmi. Qcurux uri. Mari qcurux, iwasi sun. Iwasi sun sa. Iwasi. Kari Nihon kiya iwasi. Kndadax saw Tanah Tunux kida niqan kika qsurux kika iwasi kiya hug. Kiya dhiya hmi. Madas. Madas dhiya. Niq ini hmi cbiyaw Tanah Tunux. Tanah Tunux. Tanah Tunux sun sa. Tanah Tunux sun sa. Mi yara saw uka kika dengki uri hmi sbiyaw hug. Uka dengki. Mi saw, soya namu saw hnu da kma? Mhiru man ka hnu hug. Sobe abura. Abura. Tqriyun jima. Tqriyun jima. Tqriyun jima abura kiya. Mi psan waliq da mi kika pdungun do mhiru da hmi. Hmiru da. So kiya cbiyaw. Kika ini biyaw taqi uri sbiyaw hug. Ini asi skman. Iqu. Ini usa pttuhuy nganguc uri hmi uka dengki mi. Kika hbaraw ka laqi uri da hug. Nduwa hbaraw ka laqi da mi. Piya hngkawas ka psaan su snaw da bubu mi tama su? 17 sai ku. Miyah ku hini da. Han, han. Isu na, yaku ka plalay ha miyah. Iya, qmuya. Sokay dha. Seejiq sokay yaku. Uka su dha yahan smray. Sokay ka seejiq do, hnu, sinza nami. Sokay sinza nami do, kiya ka miyah smray da. So kiya. Kiya.